Pete, ang telan hitu kinai. Dan bo Konsehal Mariuta, gumpa. Gumpa, hidi miak lu ya algo. Gumpa ayu jin. Da mitnud to udum. Sumurut amin, namaya. Amin, mitnud to. Amin, danan iya kuwan, an imali mangawit hi uunga. Nalpu Banaue di udum. Ayos. Nalpun Hingyon, sumurut ayu. Amin. Amin hot. Ayu ingguti. Amin an nun-file hi kandidatura na. Pangulun o Alan Pegew. Sumurut amin. Maboya-boya kemane hiwa hatayo hindani ni yali danan nuang. Dana mo himbatangan so aduani panayawan.